Basta opama ka mailay a, na kasiriringan. Giyoto i kasiriringan. Kasiriringan. Kathonontonon. Doniya a tapanan. Saka na lagi. Hoy! Antara miyato na ka, gopoon ako anda, di totholan saya o mano ko. Sekaniyan bo. Ba sa mailay ka, oto la. Opama na gowing ka. Kay karina sa aya malalagid a. O. Giyangkaya na gopoon a pagitolon so taw. Na aya malalagid a. Di niyan katolikan a giyangkoto a aya malalagid a pakabetad iyan. Ori. Na gopoon di datar oto. Na aya malalagid a. Na so tig iran a biyong ako. Na ba ko di suwa-suwa. Basta kaya pogi na sila. Basta kaya pogi. Pogi ka. Na, oda kaya aya malalagid a taw. Ori. Giyangkaya aya malalagid a kadawa. Na anda kadawa a paltik. Ori. Manga paltik. Ori. Aya kiyakasto na. Ba ka migay ptolad na sii ka sa walay. Di giyangkoto a pakailay ka. Kemba da ka na pakailay ka. Na basta mailay oto, manga owang da tig iyan a sii ki di na. Palagoy niyo. Ka biyong o. Owa. Owa. Di iyan kiyakapagilay sa oda. Di iyan pakailay pipiya giyangkoto a pakabetad o manosiya. Ari. Na aya malalagid a sakali di panganing karo kono kowan. Na sa aya malalagid na makipendelo rak, makipendibit. O ba bendar a ba pasang. Kagiya ba da kali lalapal ko no mamanti. Na aya malalagid na sitani. Sitani. Ori, sitani. Owa. Owa. Sitani. Owa. Sitani. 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 Owa, sitani. Tama sa di ka magaling na ibig. O di ka kalimo no wala o makasunod ka sa sunod. Kapalay ka pa na kabulay sa iyo. Kapanakaburo. Kapanakaburo. Opama na tero so taw sa giyangkoto a ano ba? Na kapanakaburo. Allahu Akbar. Hey, sekaniyan kina ba kano di pangosiyata. Kapanakaburo ko na. So da sabot iyan na. Na aya malalagid a di tero na kapanakaburo. Oway. Aya kiyailay ka na giyangkoto a owang na mapapadalm sa giyangkoto a katero taw. Oway. Na aya malalagid na aya kasoldi. Ino ka pn a di kasoldi ka, di ka sabotan sa. Oway. Kasala ko a di ko ni pmaana. Oy. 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 Na pakatowa niyo kisay kaya nan. Ka aya malalagid na adn mailay. Pakatowa niyo. Niyan kapira na, pagrar na ko niyan. Hari, pakana niyo. Hoy, hoy. Pokasa ko na kaya nan, ato ka. Ka omano ka na tero na ka pangapit ka sa taw. Hari, hari, hari. Eh, kano ba na pagalaki ka? Giyanan i style iyan, mamatay na pagubay. Mamatay na pagubay ka. Opama na pigilan iyan na matagas ko na mawaraw. Ino man. Pwede ka kaya nga ya kape siya eh. Baka moro. Pwede ka ya kape siya eh. Ha? Malakay pila. Ha? Malakay pila. Na mata ka. Katawan akn so pila ka. Wan na ibagan ka. Wan na ibagan mo ka pila ka. Na katawan ko, ano po. Naku na, pili pa. Baka mo, naku na. Di ako tatigil na ba? Anda po na? Anda po? Ino ka di tituro, wari? Mamatay na, mamatay na mawaraw. Di na di ka waraw niyan, oh. Ibig ka mawaraw ako. Oh, ata, di na. Di na di ka waraw, miyara saya. Ka di bigay mo lang. Kusa mo rka. Ino ba sa ka ba ko tatago sa ginawa? Talibata. Eh, kata, ila ka ba? Tama ko talibata, kadatar ka. Ha? Wala na i-change sa ginawa ka. Talibata. Ha? Hindi tanto pensyonal, para ako. Ila man na, eh. Di ka, eh, ka. Kaya nga, kaya nga. Na, lagi di ako sa turaki. Ho! Basta kaya malalalag na. Oh, di mga to. Apalawi. O di na di gani. Ari na sa tatabanan. Ari, tatabanan. Lasa ka na ba ko nipsinga? Ilay man sa kaniyan na. Oh, ilay man. Tolad ka, tolad ka. Oh, tolad ka. Oh, tolad ka. Di na maka-style iyan. Na. Ana kay madali dika. Pili wana ba matawa na songgewa. Gina, di senda ka nga ba kwan, belaya. Na ba siran di teda program iran ana. Ari. Gina, ba siran di senda, kasandagan iran aya dowa kataw. Na ba siran di mono. Andi siran di merar ka koto, singa siran bukman. Okay, na giyoto. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.